Noo ceeggoo noo gitti waatooch oogicha gallata beena. Itti shigoona itti waati xaa'oono. Kero Wolde Gabriel getteho. Tawaato Kooshi Qabaloone ingidi, Addi Rubbi. Tashi Godono Alemu Angam getteho. Addi Dubbiyo Kooshi Xuggo tabeeto. Ta supaaksoochi hulle ke Xuggo Bongane tabeeto hulle koch supaakso safaroch. Sintayi Addem getteho. Tashi ko Maalleto Mengesha Immiti getteho. Tabeeto Hulle game to gooch. Don Geleb gette beta ageno ariyoto. Ama gette Don Geleb? Amaarenyun daabbisi. Xirri gette na amare. ጥሪ፣ እሺ። Kamira Don Geleb gette. Amooche Don Geleb gette? Kaichenda. እሺ፣ እሺ፣ እሺ። እሺ፣ gette daga. Don Geleb gette betina bolla. Xirri. Magare adimona magadu ya de gette tona. Don Geleb gette mara. Baqqa illa Don Geleb ingidi ashi beemooni shuunee be maci kici ina, sikkeetooch waa bishagiti ageeno. Imire aabo, imire ageeno gette. Ingidi arooba yech yooyona bi shuuneton, arooba bi maci kici inoche, bi beemoon bi tachi beet gooro gette. Ebene. Agane daggooche amaarina xirri getti yan, kafina Don Geleb getti yan. Amooche Don Geleb gette? La ta ariyo oogicha ariyo ta qayi gaatoonna, maayoo gi'iina, gaamirtoo gi'i daane beeti woktoona, shaaggi beetocho, shaakkiya beeticho, shaagee gooroo bi tunati qoodoyich, wotta gijjo, asho arso addaro goochi ibiraneti, maayoon gabiyo geddi bi gaache beeti hinno, bi beeti qoodoyich ibaree gooree, shaacoo kicha, maanno, shaacoo yokka ana, qecca mirto noo giija wokto bi tunet qoodoyich. Awo. Don Geleb gette beta ageno arinton, kafina. Xirri. Xirri. Amo doche Don Geleb gette? Amone Don Geleb? Don Geleb, yaw woddee baareena'ona. Barbaree asheena'o shaagee gooro amo bi tunu quru. Abina yawo xiree woddee gooro asheena'o imiroono tuneba boono gaaree gooro namon tooki gogona. Boonoshi hinnooshi ata tara. Don Geleb gette ama. Don Geleb. Don Geleb geto asholla shuuno mochi, shuuno chegechiina. Ookkach wotte bisha ebet gooro geto. Kafi guudo Itophiyooch abu ani kitaamitooch bi beeto moneke. Ab qannan bi beeto. ደቡብ ምዕራብ, kafina tishanta. Debub mirabo. ደቡብ ምዕራብ ወላ ለብን, ደቡብ ምዕራብ እንግዲህ kafi, kafa fonga gette mona ደቡብ ምዕራብ gette gin, kafina woddo biisho akkaantaane. Kafi guudo Itophiyooch ab qanne kitaamto waane beeto. Aabi gimee, aabi gimee waan. Kafi guudo Itophiyooch ab qanne kitaamto waane beeto. Deshi, deshi, qaabi woraafo. Woraafo. Qaabi woraafo. Qaabi aabi gime. Qaabi aabi gime we, qaabi woraafo. Kafi guudo Itophiyooch abu ani kaatto waane beeto. Kafi guudo. Oromiya guudo. Ashi busho battibat amoochene waa beet? Ashi busho, ashi busho ingede maxaaf qudduso noo ammemmona ingede shoona aacoona'ocheena la halleehe. Yeeri wotta bi shaahiyoona, bi konaatittinoona, bi malkoona halli biyana. Yeerichi tizaazoona waato macco gette tunetaana bi waato showoochene ingede, showooche bi halle'on aacooche mula kice inoche akaalo mula tajji halli ciichichiina kashoon biichi kashoon Yeeri immi biyana, uffa biichi istinfaasoon immi biya halle ine ashi usho bi waato ingedi. Saayinso noo ammemmona wotta ashi usho sheexxo waanene bi waato yete. Gini leta maaxa qudduso taacennemmona maaxa qudduse qaaloon tachi beree beeto. Sheexxona ashona muna bi shaahi biyana sheexxo chewa yogeta. Illa ta ariyaachin ingidi saayinsoon noo tamaariti arooba ingidi baayoloojiino mindino immona aroocheena sheexxo waana asho woma kaachan taa beeto kirikiro beeti areera gooch lamin Yeeri taane taa kaaloon hallito bimmona taachi shaahiyoona taa konaatittinoona ashoon halliyoone ii bimmona gin biicheena ta Yeerichi qaalo maach hamo haakkach shimma taacenneti qoodooch. Ashi busho battibat amoochene bi waato? Taarimmoochena ashi busho bi daneto battibatti lata maxaafoocha tawaa beetoochena Addaamna Yewaanna dano getteebito Yeerchi higgoochena illa Yeerchi fixiro tunechina ashi busho bi daneto qaabbecho ikko waane tawaayimmona manji shiishoonune ikko waane tawaayimmona ashi busho bi colle burina'on ma oogicha ana tabiraara dhiisho qajjeti qoodooch yawo manji shiisho manjooche woyim anoochene bi daneto ii beet moone taabbeeto. Ane saayinso ashi usho sheexxooche waahe ii beeta sheno beeto. Ihimma aallo, aro beetone, aro beete. Ane sheexxona akka shaacha. Sheexxon bi shaaho qajjitu noocho wotta asho halleeto shalligi'i yibbaatoon imaare ebiti qoodooch. Alla shaahono shaayeet. Shaahon shaahaacheete. Sheexxoch ceexo beete, ashichi ashi qeddo baro, sheexxi qeddo baro, kishona baatona shaahimmo gaatonna qeddona sha'ona bari barone. Kisho kishona baatona shaaho. Kisho baato uuche fero beete, biichon ashicho uucho beete, nagi barittino beete. Amone baro bi bari be? Awudde baate bi sha'oona. Cooxootune ikke bi boocoona, naamichi tommooce ibbi sha'oona. Ebina bartino beete. Ceerooti. Ceeree bemoona. Ashichi ceero aalloone yaw binnoone beeto. Ashi busho batti bat amoochene bi waato? Batti bat timmo asho, batti bat cooxoone, cooxo bi barito shalligoone, amoona sheexoochena ye beeti. Wodde yagee genjo shaddoonane bi waato ye beeti noono doyitooch beete. Doyeeto moochena gatoona. Ashoona sheexoona shaahiyoocha shalligoona ashichi yaw ingidi no doyitoocha asho shalligoona. Bi beemi qocee tachoona, bi qaawe mooyina, barbare mooyina oon tachoona. Cooxo ye bi barito tunittinoona sheexo and awudde baaton biyane mo gaatenoona. Biichan shaahiyoocha ceero beeti, ashi busho ceero aalloone bi getemmo gaatenoona. Gende caappoocha tuneti caappe mooyo beete, ebi gira antin yagee genjoochi shaddeeti mooyone i beeti mooyo ta doyi. Yagoona shaddeyo qaminni bewa. Tatachi. Tire de beeta shaddoone shiije yeshoona bariin shaa'ella. And aallo ceero aallo amoona noommoona giishechee caappe beetane kote innoona amoona qamne intuno gaje caappo gin doyeeto mo caaf no karakareemmoona caappo itte shigandoon caappo itte ciinnimmo gaatooch beete bi dojjecho gettiti mooyo ani taatti ziiteenane. Goodaache alla qabinni bito. Alla, ceero duniyaan beeta asho cooxoocheeniye bi waato. Yagee genjoona tiinee xoona batti batti adenoon dabboona bari bariyaanoonooch yaggiibe echeeto ti kote i amallibeetena qabinnite i beeti mooyo, saayinsoochi saayinsoone i dojjiibeeten ta waayeeti mooyone. Ashi gubbe gubbe ceero beetena alla qabinnito beetenta beeto. Abinnito alla tune caappo ace moo beete gandoochena. Ebin wotta no bulliyon ciinnemmo gaatena, astamaaro gettitoocha ikke aafi daayo dojjecho bi dojjimmo gaatena, aafi daayo goto tuneti ariyoon gaminoona bekkiyaano, bi bekkiyaane tunoona ikke asho bi gibeneti mooyone bi beshiyo hakki beeto. Dojjecho tune gaata gondemoon dojji bi beshiyo qaawiyaane mooyo tunoone. Ashi busho batti batti amoochene bi waato? Ashi busho biya? Ashi busho ta illa aabe giyechoon ta doyitoochena sheexoochene. Bi ashooch bi wotteto immone. Ta giyechoon, ta mullo ta gidegena. Sheexoona toona amoone bari be, shaahi beeto, amoone boono shaahi be. Boon shimaa shaahi beeto, la ashoone bi shaahi beeto. Bi barito la ceeree kichoone. Eshi. Biich illa bi kicho baato bolla ashoone bi shaahi beeto. Biich la ta shallige. Eshi. Baarota. Eshi. And sheexo ceerechoon ashooch akadero amo giyaash? Ayi cholla no anaami billito geta, Yeero anaami billito wottete geta taba. Yeero no wottete geta ta baato. Wottete geta. Wottete. Kafi macce qocoochena ne arimmoon taach getebe. Kafi macce qocooche ingidi ta arimmi wotto kafecho gaawe shuriyo beete, shuuno beete, biinna biinna degiyo beete, bi qoce bekkiyooch iibaariye beemo beete, ibbe qabbaliyo beete, baxaam des i beeti shuriyo. Gin tookki degge qemooch ashe shuunoona baxaam arichetoone kafi qoco. Eke itti arimmi kafi macce qocoochena, eke itti arimmoon taaggatite. Kafi macce qocooche ta arimmo ikkinno mashqare baare kabbariyo, ganne baare kabbariyo, xiiqqete baare kabbariyo, baahiloona no baahilo gaawe shiishecho, gaawe maccoon yechiti bishooche UNESCO beddaana mazaggabeeti, bune inde xaa'e ebi tunittinooche tiiji ebi qocoon yechi beeti macco tunoone ta arimmo noono qoco. Kafi macce qoco. Yaw mashqare baaroona yeshetoyi. Macce qoco, maami qoco. Maami qoco ta, maami qocooch wonne taateena'o mamoyi beeti, taateena'o maa beeti maayoona. Taate mikkirecho mooyi beeti qoco, taate tine qoco ebi booshine. Ne arimmi kafi macce qocooche ke ikkoon geti. Ta ariyaa beeti kafi macce qocooche no. Qoco geto illa, kafechoochi qoco, kafechoochi qoco geto illa ta ariyaa beeto shaahiyoocha ani mashqare baaro beete. Areelooch bare bare shambeeto geta qocooche bare bare aawo beete. Leb gashine ta woddiyaana. Eeppi qoco beete. Kafechi eeppi qoco le bi bari beeto hichecho beete. Beeni no eeppiyeete boonin tiigaa. Boonechoono gariyeete. Ebina bariye boonecho. Itti magechichi mane itti camo bi gettebe. Ta magechichi mane ta tecce. Ta tecceyaano. Awo. Ta magechichi mane. Yaw, ta tecce getteyaan sha. Itti magechichi mane itti camoon bi gettebe. Ta magechichi mane ta tecce getteyaan. Awo. Ta tecco gette. Ta magechichi mane ta teccene. Bi mano, ta magechichi mano naacho. Ne magechichi mane ne camoon bi gette abatu? Tecce. Tecce. Ta magechichi mano naacho. Naacho. Ne magechichi mane ne camoon bi gette abatu? Ta tecce. Tecce. Ayi baatooch ta gettemmoona hoyo ceechi biteke. Baakke booddi genjooch hoyo yaane wona? Bi niho shaawusho kichiya. Bi nihocho, bi nihocho shaaw. Baakke booddi genjooch hoyo yaane wona? Bi niho shaawusho kichiyaane. Bi inde shaawusho no kichiyaan, bi niho shaawu, yaw shaawusho kichiyaane no. Bi inde, bi niho shaawusho kichiyaane. Shaawusho kichiyaane. Baakke booddi genjooch hoyo yaane wona? Bi inde shaawusho danaane. Danaane. Ashi bushooch kaameti kaamo? Bi bushoon kooch. Illa gondo ashichi ne gaa bi gaa neech wotteemmo ne geto. Neech wotte. Ashi bushooch kaameti kaamo hoyo ye wone? Bi bushin koociye wone. Ashi bushoch kamet kamo hoyo yewon. Bi bushon kochiye. Ashi bushoch kamet kamo hoyo yewon. Bibshin kochiye. Kochiye. Batajibet minjachino hoyo yone wona. Ella baroon ariyaach. Qemqemona eenoch gashoone. Batajibet minjachino hoyo yone wona. Bataji beet minjachino. ይቻላል። Qemqemona iina gashoone. Iina gashoone. Batajibet minjachino hoyo yewa. Bataji beet minjachino. Shenne guti giraare neno. Giraare. Batajibet minjachino hoyo yewa. Qemiqemona iina gashoone. Duuchetine ne goono cottaaye, iina hoyo yeke, hoyo ceechi. Ne goono cottaaye. Labinge no shayari be. Ne goono aqqaaye. Duuchetine ne goono cottaaye ina hoyo yewon. Duuchetine cottaaye. Duuchetine ne goono cottaaye. Duubbetine ne duubbo aqqaaye no. Duubbetine ne duubbo aqqaaye no. Ne gano aqqaaye. Ne gano bijja ወይም aqqaaye no. Duuchetine ne goono cottaaye ina hoyoye. Duuchetine? Duuchetine ne goono cottaaye. Duubbetine ne gano bijjaye. Bijjaye. Duuchetine ne goono cottaye ina hoyoye. Duubbetine ne gano bijjaye. Shaanon shaatoona kichichi aqqoo qebee Getaachoone. Shaanon shaatoona kichichi. Aqqoo qebee Getaachoone. Diishaach besawat. Shaanon Shaatoona Kichichi Aqqoo Qebee Getaachoo ne ina hoyoye. Shaanon shaatoona kichichi aqqoo qebee Getaachoone. Shappoon ceenona ceechi gatano. Shappoon ceenona ceechi wiilefi. Shaanon shaatoona kichichi aqqoo qebee Getaachoone. Shaanon? Kichi? Shaanon. Ariyaach. Shaanon shaatoona kichichi. Shaanon shaatoona kichichi. Areta maggeta. Ceegaachone geta. Shambure. Amaarina seemina worgette. Kafina betta bekkaashon bi gettebeeto. Ebi mooyon ta gettammo naarooche cayi boochi beet. Kure yebbo yaaddiyaache yenderone, kuxe xeppo geeciyaache bayindone. Ibeet keemo waytotto. Ebiche kayemiyo amone, bekko amone, aasho amone. Kure yabbo yenderone. Kuxe yebbo, kuxe xeppo geeciyaache bayindone. ይህ ማለት እንግዲህ Bekko. Kure yabbo shaye bekko. Kure yebbo yaaddiyaache yenderihe, kuxe xeppo geeciyaache bayindone. I'ina, kayemiyo amone, bekko amone, aasho amone. Kure yebbo yaaddiyaache, geeciyaache? Geeciyaache, eshi. Geeciyaache bayindone. Ikke mooyo geeciyaani amoommo bi aallemmo gaata geeciyaani mooyon aachi bekkiyo geto. Aroo amone. Aashone bekkone kashone. Kayemiyo. Aashon ikkemo aashoona woche besho. Biin bekkiyaani mooyon tunoon arichibe aashoona bekkiyo. Asheenon shataani aafo amaate achchon ciinniye geto ama geto. Yeelliyaan aafo getuwano. Aafo geto. Asheenon shataani aafo amaate achchon ciinniye geto ama geto. Asheenon shataani aafo. Amaate achchon ciinniye geto, shaahibbato. Ama getochi. Eshi kaabitochi, shaahibbato geto. Yaw, gondemo bi shalligiti qoodoocha. Amana gondemo. Ya, aafo amoommo gaatonna, amo ne ciino hakkiye. Aafo yeelliyaano bi tunet qoodooch, amo ne ciino hakkiye getooch. Asheenon shataani aafo amaate achchon ciinniye getteetoone, ama getochi. Yeelliyan yeellalla asho bi tunittinoon tunet aaf kiche woyna ashichi yeelliyan woyna ashooni oogiyo qaawan asho bi tunittinoon bekki ashi busho kibiro woy oogittino qaawe beto tunoona yeelle biittu niyan mooyon qaawe yaano tunoon. Asheenon shataani aafo amaatiyachon ciinniye. Asheenon shataani aafo amaatiyachon ciinniye gette doona amo getachi. Shaahi baro gette. Woy tocho. Asheenon shataani aafo amaatiyachon ciinniye. Yeellallo geto shayan. Hirigga xamboo shaggiye geto amo geto? Maaco gaajjiinon, gibbi gaajjiiti qoodooch. Hirigga xamboo shaggiye. Yaw hirggecho asho aatonna gaaw daqo bedaanone. Acho manyayit asho getone, achon qaatit asho getone. Na silezi biichi yaw hirgit busho amoonna mucce getone. Hirigga xamboo shaggiye gette. Amo geto? Hirigga xambo bi qaatit moo bi shagaan tunon bekkiyooch. Hiriggo qaawiye, ashicho biicho tuniyaan mooyon qaato qaawe yaano tunon. Hirigga xamboo shaggiye gette. Amo geto? Hirigga xamboo shaggiye. Illa maamooch bi woy shalliqaaneeto dakit qoodooch. Illa gaabo shaggaache. Beshamme mocha ibeneppe moona kuxoone geto amo geto? Tookki beeye mashoona alla gonde qaalaatoona baroone gete. Tookki beeye mashech gonde wocho qaawiyaache. Eshi. Gonde eciyoona dano qaawiyaache. Bi shuriyo gaabicho qaawe. Asho shunotoona himmoyo qaawe. Shunoko ooge moone. Shuno aasheti misxiro kichi beti moone. Gin ibare xiqimon aabbeshiya ne ciini gaata, neechi baalenjero gondo bekkiyone qaawiyaache. Qaawiyaache. ለምን አያስፈልግ. Beshamme mochayina, beneppe moona kuxoone gette. Moona muccoone, kuxoone getone. Ebi geto biisho ikke nuucho aallem gaannooch woy aallem gijjooch ina girach bi nuuchoon woy eche biya bajjiyoone woy wodde biishoone beeto aro. Shoode muccittino. Ikki asho shoode mucce bi xibbooch woyna bi ashichi, bi bekkiya bede, woy bi halliya bede, bi beshiya bede, mooyina'on beshi yaanon. Maaci manjoodu ne, woy ikke girachon ciinni be, bi maayi bedo, bi maayi maayo beetena, taachaallo ne, shaaciton woy echi yaani besho, woy iriteeton echi yaani besho. Maare shoodi hallittinoon bekkiyo. Beshamme mocha ibeneppe moona kuxoone gette. Amo geto? Illa baqqa aalle mocheyina bi nuuchoon bi gwad woy bi nuuchoon beeti moon imaache woy maachoon bayo. Muume geto amo geto? Muume geto. Baqqa gaahiyan mooyo. Lemin? Ay, bushe muume ne gete ro? Muume baqqa gaahiyan mooyo. La wodde biisho bi raggo bo mooqqi muumooch qechi yaani mooyo. Qechi yaani mooyo. Gaahi yaani mooyo. Gaahi yaani mooyo. Arichiyaache. Maaci beto amo gaata arichiyaache. Muume gete gaata, amo getochi muume gete. Muume geto dingile getone. Dingile. Woyim shaakkiyaane getone. Ay, muume getiyaachan. Dingile getone qamnona. Bare biisho. Bare biisho. Muume. Yibbaato hakkaane geto. Yibbaato hakkaane, baro. Muume. Muume, taachi qoodoocha shalligo gutteraammo. Eshi. Muumo tammana ikki ashon shunna dagetti ga shunnabe muume tayito. Dibulbul woyna machaya ataachi taafoochi gaawa bekkete tuno akkiyan. Muumeene dagetti gata, ay, bi shalligo baqqa ashi qoochiyaanone, daniyaanone, shalligo biishaanene, ibeetona gutte mooyotto raggamaaram. Muume bito halla shaakkiyan dingile geto shaayella. Illa shaakkiyan busheene getone. Baro la muume geto baqqa. Bare malo. Bare baatono. Muume geto manje woy xaqqe. Ebine. Ke duubo beete, kafe duubo. Abo ta gishene, ta busho indene be duubariyoto. Kone are duubbacho, kone? Sarawit Lamme. Eshi. ማለት እንግዲህ አሁን beemo kenamechon shaacciye, qito shaacciye, fichino shaace heete, michino shaace heete. Echimona ge shaace boono tiyeena, baqqa ciirooch wotta qaato waaye, me'urooch qaato waaye, biicho qaato waaye. Amoone taasaasate ta kenowaane ta kichito. Amoone ebin shaago taatuni inoche ta mechewaane ta barito ii beeti qaato men gutte meenina'o qaato hakkeete. Qaate malleton bekkiyarera. Ariyachi yeshanta. Ne ta barito. To? Abo ta bushe, abo ta gishene. Ta busho indene. Amooni ameexi decone, neenna ta barito. Illa maaro ko dimtso alle ko. Abo ta gishene, ta busho indene ye. Sarawit Lamme. ማን ነው? አዎ, Sarawit Lamme. አዎ. Yaw la qana loboono biisheeti qoodooch. Woyim genne xuqqi kechitone, woy aro xuqqi kichite, kichichi bo azanit tunooch akkiye. Abo ta gishene, ta busho indene, neenna ta barito. Ame qano gaate. Abo ta gishene, ta busho indene be duubbacho kona? Sarawit Lamme. Bi qaatibeena woyna batti batti biisho bi ariyaanon daachi bitiyeena. Bi bariti qoodooch aafi wotte besheti shalligoon wotte shalligi beemmona. Bi shunni beetina baro akkiyan halla shunaachi daachi bitiyeena wotta biich shalligicha biti qoodooch bi shunniti qoodooch gubbe wotta biich qaato. Bi qaato. Duubona. Duuboni woddo. Abo ta gishene, ta busho indene, ta busho indene, amegi qanoone, neenna ta barito ya. Abo ta gishene, ta busho indene be duubbito kona? Sarawit Lamme. Illa bi gishe bi macheeni bi ane baqqa gaachi shunni bit bi duubo getone. Duubo wodda di antaane. Abo ta gishene, ta busho indene. Neenna ta anda bicho baqqa ta yesho akkaace ke mo ta akkaan godo. Yulle bona ta gennene. Echi bona. Tangene dogena, Akaate bidhoogena.